Aski urukïpana jilata yatichiri, aski urukïpana jilata kullaka yatiqiri masinaka. Jichhüruxa parlapxäwa aka quqata. Aka quqaxa satawa eucalipto. Eucaliptosti waliwa ch'uxu usutaki. Aski urukïpanaya jilata yatichiri, aski urukïpanaya jilata kullaka yatiqiri masinaka. Tres. Jichhüruxa parlapxäwa aka quqata. Aka quqaxa satawa siwinqa. Siwinqasti waliwa wila purkutaki. Ya. Ukhamaraki amukutaki. Aski urukïpana jilata yatichiri. Aski urukïpana jilata kullaka yatiqiri masinaka. Jichhüruxa parlapxäwa aka quqata. Aka quqaxa satawa kuka. Kukaxa waliwa ch'uxu usutaki. Urukïpana jilata yatichiri, urukïpana jilata kullaka, yatiqiri masinaka. Aka urasanxa nayaxa parläwa, ukhamäwa kunatixa, kunjamasa qullanaka wakiskiraña. Jaytarakiwa kunatixa, eucalipto, eucaliptosti walirakiwa ch'uxu usutaki. Ukatakisti wakist'añarakiwa, umawa nayraqata wallaqtayaña, uma wallaqtayasinsti, laqinkarakiwa ayllantani, umaru ch'uyaqt'añapataki. Akasti mä 15 pacharakiwa, kuna chuyuqt'añapa. May kipa chuyuqt'apatki, ukhawa uma umantaña jiwasaxa, ch'uxu apaqañataki. Ukhamarakiwa siwinqampi kukampixa, wakist'añarakiwa pachpa saräwimpi nayraqata ist'ayät ukhamampi. Jiwasaxa jilatanaka kullakanaka, janiwa armasiñasäkiti, kunjämti nayra jaqinakaxa, qullasi pampa qullanakampi, kunatixa jiwasaru wañuskana. Diospagara taqini nanakaru ist'awimata, ukatist'awa.